Women pastor, isa secretary bebah, khongtsüre tsü küdükhüh de, isa ha tsün pungro bo kilong to seren bebah, limberah lala, mihtsü küdükhüh za kyak indanü, za lala, i tüsho yam khong hode, sanam, yam kya shi cho. Tümü tümü kicho, yazor kambah shi, shinabah shi, pastor to, tüshe, nüsa tamkhüntamnü kinü, tüsho nüsa kinü, nüsa chikya kinü, i rhimo ching akuk ngü de, rhimo de ki, lümkhitbah nüsa ki makshe tüsho. Alomi münyenü, ki mahki to ching, i kyak raka kya ra lashe. Chola la mütyak ho. Atungbo Jisu kha hode, i pete. Abinü shuba, abi mükya kyala, laching, akuk ngü. Abinü kaching ki kyan, abinü ki kinang de. Abi mükya ki, akuk ngü shi kaching ki. Ke de, Atungbo Jisu kim inü, ki de makshe tüsho. Nüsanü i mükya la, yam mükya la. Ongrü ala lanü mulong sansan ki. Mükya mutu mülale. Lakmi khala kida tsübaki. Tami ala ta khala kida tsübaki de. Ala lanü mulong sansan ki. Nüsanü iki arung ji kitu. Tamkhüntamnü nüsanü ilimri kinü. I rhimo akuk ba alo da to. I shimi rhimo kamba isin sai lo da cho. Tomana shima tla ching nüsa mangkok talaba. Yakla la ching shi nüsa mangkok talaba. Mi ka ching ka bo ching nüsa mangkok talaba. Tala shi, nüsa mi ki bimba. Nüsa mi shamang chuki. Achungan abulang shi. De, tamo ki makshe de alo dan. Nüsa kha ching alo dan to. I kam yir kyak. Tümbo kinching yito, kam yir kyak khala. Kyak yir kyak ma nyo paching, yin salon polo ta cho. Tümünü ching zo, puzo pulo ko zo lana, isa na ma ke yin. Imi ching la bon ake chule. Tüshe, tümünü iki, akwa zo kya, kyak ishe, muru ko ili ba kuno. De, imlung nam khang la. Tümünü i ching sü puto kiro ko zo jaba na juto kü. Nüsalung atan na sende. Nüsalung mulong khülang se, rhimo khülang se. Tangi de la ba, Jisu lung ba. De, lümri ba cho. Aja ke isa pastor ki de mak ching. Ne chakalang to. De tüshe alo dar ching ki. Mihtsürü boyakli pütsü mücho. Mihtsürü akin, rhimo po pütsü ang kinü, inü isa pastor inzi ki, de makshe cho. Abi arüba kanganü kalang cho. Yaanü kam 7 tindo, tüshe abi a nyamu ma sampi ka alam bila, tüshe abinü rhimo to, rhimo da ki chaba. Hanangde kam thürüm ku rhimo da ni cho ya, isa gyur ha am ki bula ba shi, de, inü ki de, isa pastor kya, akin la. Tüsho ayam khümbe sha mükya beru, theology khe beru, abishi. Tümünü por khürü chingla dünjicho dünü, por ala lachung mü dünjicho. Ki tesa, pongrong mü tsabo ki tesa, aliberü atsü ala la nasa. Tüsho ho jua sü ki tsü, münga mihi tsungkya asü a, de inü, isa pastor bünye tünye, ani bi hayak mülada la she, ya sü ki, ya sü ki kala, nüsa ki tacho, hayak abü, nüsanü, tamkhüntamnü ba, ike tünye shi tong, ike hangdong tsü de alo darnü, akhung ki tsungkya. Akin wala la ki makshe, ki kya shi so. A kya mukse, inü isa kung dira bo kin. A tayo tu. Inü nüsa mungjo ke, sholo ba ma ya. Inü nüsa mungjo ke, sholo ba ma. Ta, alomi yakzan kalang ake tari kina, 70 years, pan ki so, chomo chomo tun toklo shi ba, ta ta ki tun. Isung kyak mi ke, de, lüm mi shi be kalang lüm ki to. Tüshe ara 70 years ake cho da, ya, 80 years ta ho ba la la. Kheakü nimung anü khülaso 90 years bankhi pütsü. Jumonü alomi nü yakzan thsülarü khi ju küde she mümükheak o kinü inü nüsa zobah ato tüshe inü nüsa ki thabah arü khinangde inü nüsa thsungkheak tsüngre yuma ban tamkhüntamnü alabah. Müngühmühi ju nü zangde jangkhiba, nü mulong nü nü akin nü jangkhiba. Nü müyamrü nü tamkhüntamnü she nü akin hode nangkhiba ni. Jumonü nüsa la lanü tamkhüntamnü ching tsüngre yuma ban thsümütsüba lang de khülang. Inü ki tüshe ki khülang. Ya shetok thsüchoki khimo beri khimo borü bonemnü alakhi thsakhamba handarü irongde müthike kinü inü mami aba. Mami aba. I sheyung she inü itsü koki arü thsungkheak tamkhüntamnü she rong jangde yakaba. De inü hutu lamrepba la. Nüsa la la tümünung shang de sho. Khungjiri ching alo teo choki. Isa bu nü ala lakhi salum hapto de teo tümde teo ju. Isa khungjiri bu tümshe teo khung kya shito. Nüsa küde kü ipi ta tünü nüsa la tümünung shang.